El pikèt du djoû, le lever du jour. Dji m' lève al pikèt du djoû. Je me lève au lever du jour. In plafoneû, un plafonneur. C'è-st-in bon plafoneû. C'est un bon plafonneur. In plafonâdje, un plafonnage. In plafonâdje di qualité, un plafonnage de qualité. In pléji, un plaisir. Èle m'a fét in p'tit pléji. Elle m'a fait un petit plaisir. Ène plantche, une planche. Ène ârmwêre avou dès plantches. Une armoire avec des planches. In plantchî, un plancher. El plantchî dèl gayole, le plancher de la cage. In planteû, un planteur. In planteû d' canadas, un planteur de pommes de terre. In plantwè, un plantoir. In plantwè pou lès pourias, un plantoir pour les poireaux. In platia, un plateau. El platia avou lès boubounes, le plateau avec les bonbons. Ène agnûre, une morsure. El tchén a fét ène fameûse agnûre. Le chien a fait une fameuse morsure.